Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkile' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán, je'ex suukile' níib óolal, níib óolal te'ex ikil a k'amike'ex le chíikulil je'ela', yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al. U jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, táakpaj túun tu kaajil Tekantó uti'al u k'ubik túun jejeláas áantajilo'ob, ti' yáaxe' je'ex bix ti' le nu'ukbesajilo' u k'aaba' Impulso Escolar, k'u'ub túun nook'il xook yéetel bey xan nu'ukulil xook ti'al paalalo'ob te' najilo'ob xook te' kaajil je'elo'. Wa ka yanak u manik taatatsilo'obe', yaan u xupiko'ob tak máanal 2000 pesos, óoli' 3000 pesos, 2850 kun u xup cada paalalil. Marvin Herbey Carrillo Sosa, u jala'achil le méek'tan kaajil Tekantó, ku ya'alik leti' u k'a'abéetil xan u ts'a'abal le áantajil ti' xoknáalo'oba', nu'ukulil xook yéetel u nook'o'ob túun xan. Le jala'acho' tu k'ubaj xan áantajilo'ob ti' máaxo'ob ti' u taal leti' le nu'ukbesajil u k'aaba' programa Peso a Peso. Ku ts'o'okole', k'u'ub ba'al u jaant túun xan máaxo'ob tséentik xkaaxo'ob yéetel tséentik túun xan k'éek'en, bin tu kúuchil Casa de la Cultura. Ichil le much'táambalo' táakpaj u jo'olpóopil u mola'ayil DIF, María Teresa Boehm Calero, yéetel u jo'olpóopil Desarrollo Rural, Jorge Díaz Loeza, bey xan u jo'olpóopil Desarrollo Social, Roger Torres Peniche, yo'olal jejeláas áantajil k'u'ub ti' le máako'ob túun xan je'ela'. Leti'e' lunes bejla' je'ets' túun u káajal xook ti' tuláakal najilo'ob xookil u k'aaba' educación media básica, bey túunilo' u jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj, secretario de Educación, Liborio Vidal Aguilar, ku ya'alike' le je'ex bix jets'a'anil le nu'ukbesajil le ka suunaj le paalalo'ob xooke' láayli' bey yaniko'. Ku ts'o'okole' le u kanáanta'al le paalalo'ob ma' chéen túun te' najil xooko', k'a'abéet u káajbal tu yotocho'obe', o'olal túun jach tu je'ets' le ba'alo'. Ku k'áata'al ti' taatatsilo'obe' ka yilo'ob wa yaan wa ba'ax ku yúuchul ti' le paalalo'ob, ma' xaan wa ku chíikpajal le COVID-19 ti' le paalalo'obo', ma' túun u bino'ob túun xook. Yáaxe' tu yotocho'ob ku yila'al, ku ts'o'okol túun xane' ti'al u k'uchulo'ob tu joolil le najil xooko' yéetel ku ts'o'okole' tu kúuchil kan ojko'obe' ti' túun ku áanta'al, ku ila'al ba'ax yaan ti'obi'. Tak ti' le súutukila' láayli' le semáforo ya'ax yanil yéetel ku ts'o'okole' ku ts'o'ok u tukulta'al le máanal 439,000 xoknáalo'obo', leti'ob túun xane' yaan u suuto'ob tu najil xook je'ex bix túun jets'a'anilo'. Bix a wu'uyike'ex le ba'ala' ts'o'ok u máan p'íit máanal ti' ka'ap'éel ja'abo'ob ma' beeta'aki', ba'ale' leti'e' túun le 16 ti' septiembre ku taal u náats'ala', yaan u yúuchul le xíimbal cha'anilo', desfile cívico militar. U mola'ayil Ejército Mexicano, Fuerza Aérea, Marina Armada de México yéetel Guardia Nacional tu líik'sikuba'ob uti'al u táakpajalo'ob, ti'al u k'iimbesa'al 212 ja'abo'ob káajik u ba'ate'elta'al u jáalk'abil u noj lu'umil México. Ku ts'o'okol túun ku máan leti'e' ka'ap'éel ja'abilo'oba', Ricardo Ortega, u jo'olpóopil u mola'ayil 11º Batallón de Infantería, ku ya'alike' leti'e' desfileo' jump'éel ti' le ba'axo'ob jach k'a'ana'an, ma' jach k'a'ana'ane', jump'éel ti' le ba'axo'ob jach ku cha'anta'alo', jach ku pa'ata'al u yila'al tu'ux ku táakpajal le Ejército yéetel Fuerza Aérea, bey túun kun úuchilo'. Máanal 700 juntúul máako'ob ku noj táakpajal ti' le Ejército, Fuerza Aérea, Marina Armada de México yéetel Guardia Nacional, uti'al le desfile ku taal u náats'al túun je'ex ojéelta'anil ka wilike'exo'. Yéetel u ts'o'okole' leti'e' máako'oba' táan u líik'sikuba'ob ti'al u táakpajalo'ob te'elo', leti'e' 16 de septiembre ku taal u náats'al túun xano'. Uláak' ba'axe' leti'e' u ja'atsal máak tu yéet máakilo', u ch'a'ap'ekta'al máakil yo'olal bix leti' máak, le u k'aaba'tik discriminación, úuch jump'éel much'táambalil tu'ux táakpaj Pastor Murillo, leti'e' ti' u taal tu noj múuch'kabil máako'ob u k'aaba' afrodescendientes ti' u mola'ayil Naciones Unidas. Ichil le much'táambalilo' ch'a'achi'ita'ab túun bix u chíikpajal le discriminación te' tu lu'umil México. Le máako'ob ka wilike'exa' mix ba'al yaan yilo'ob yéetel le ba'ax k tsikbaltika', ba'ale' táakpajo'ob te'elo'. Leti' máaka', Pastor Murillo, leti' táakpaj ichil le much'táambalilo' tu'ux ch'a'achi'ita'ab túun xan le tsikbalilo'ob je'elo'obo'. Bey xan táakpaji' u jo'olpóopil u mola'ayil u kaláanta'al u páajtalil máak CODHEY, Miguel Sabido Santana, ichil le much'táambalilo' beeta'abi', táakpaj xoknáalo'obi' yéetel uláak' máakilo'ob ti'al u k'ajóoltiko'ob bix yúuchul leti'e' discriminación ka wu'uyike'ex ya'alalo', ichil uláak' ba'axilo'ob túun xan. Ka'alikil túun u k'uchul u ja'abil le 2025a', este, túun ku ya'ala'ale', yaan u yila'ale', yaan u kaxanta'ale', tak tu ja'abil 2025e', táanchumuk xiibo'ob ti' jejeláas kúuchilo'obe', k'a'abéet empresaobe', táanchumuk xiibo'ob ku meyaj, táanchumuk ko'olelo'ob ku kaxanta'ali', bey túun u ts'a'abal ojéeltbil ichil jump'éel much'táambalil beeta'ab tumen u mola'ayil ko'olelo'ob, Secretaría de las Mujeres yéetel u Fomento Económico, máanal 3000 máako'ob táan u táakpajalo'ob túun xan ichil u chíikulil internet, ichil le tsikbalil máansa'ab bejla'. Je'ex in wa'alik te'exo', ba'ax ku kaxanta'al tu paach k'iine' ka yanak túun táanchumuk ko'olelo'ob, táanchumuk xiibo'ob ka meyajnako'ob tuláakal tu'uxilo'. Ichil le ba'ax in tsikbaltik te'ex ti' le súutukila' wey, mik'il ba'ax tu ka'atéene' yaan uláak' ba'axo'ob k'a'anan u yojéelta'al tu chíikul Tele Yucatán.